Kitabu cha Joshua, murango wa 13. Vikara Joshua arihokala adzakala muthumia, Bwana wamwambira, uwe udzakala muthumia zhomu, na kuchere na ntsi bomu ambazo zinahendza zigazhwe. Isere yo malalo gosi ga Afilisti na ga Ateshuri, kula muho Ribothi ruondo muhaka wa Misiri, hatha lalo la Erikoni ko luhande lwa viri. Ts'i ithawalayo kala ni ya Akanani iriyo idzajumulisha midzi ya athawali atsano a Afilisti. Midzi ii ni Gatha, Ashidodi, Ashikeloni, Gathi na Eriloni, hamwenga na ntsi ya Avi. Ko kwa mwaka pia, ts'i yosi ya Akanani ya Ameri, iriyo ni ntsi ya Asidoni muhaka Afeki, kwenye muhaka wa Aamori, pia ts'i ya Agabeli na Lebanoni yosi, kwenderera muhande wa mbolero wa dzuwa, kula mudzi wa Baali-Gadhi, urio nts'i ya murima wa Herimoni, muhaka wa Lebo Hathi na ushu makalo Hathi, kwa ntsi ya mirima, kula Laboni muhaka Misirethi Maimu, yani Adosini osi ninainga mbere za Aiziraeli. Hakikisha ii ntsi udzaagazhira Aiziraeli ikale yao, here nirizhokulagiza. Vikara ii ntsi igazhirwe zo mbari chenda na nusu za Manase. Kugazhwa kwa ntsi ya mwambolero wa dzuwa wa Jorodani. Nusu isere ya mbari ya Manase, hamwenga na mbari za Rubeni na Gadhi, mere magerwa kare ts'i yao ya Musa, muhumiki wa Bwana kuko nyamboni, mwambolero wa dzuwa wa Jorodani, midzi iriyo kanda-kanda ya dete ya Erinoni, na midzi iriyo kahikahi ya dete, na ntsi ya mbarare, Madeba, kwenda hatha Diboni, na midzi yosi ya Shinoni, muthawali wa Aamori ariyethawala ko Heshiboni, kwenda vivi hatha muhaka wa Amoni, yatsanganya Gileadi na ntsi ya Geshuri na Amaki, ahenga murima wosi wa Herimoni na Bashani yosi kwenda hatha Seleki. Ii ni ntsi yosi ariyokala aithawala Ogi kuko Bashani, arihokala akithawala Ogi kuko Bashani. Ogi wathawala kuko arihotosheka kula Edirei, were ni mumwenga wa Arafa mariosala. Ale Musa akipigana na akihoka ntsi yao. Ela Aiziraeli magire kuko bule Angeshuri, Maaka, kwa vizho machere kuishi haki za Aiziraeli hatha rero. Ela ya mbari ya Lawi, Musa k'aap'ere ts'i ya kurithi bule, mana sehemu ya sadaka zirizombozwa na Bwana Mulungu wa Iziraeli, Bwana k'amuumire moho, were ndo muthawalo wao, here Mulungu arizhoahidi. Ii ndo ntsi ambayo Musa were waap'a at'u a mbari ya Rubeni kulengana na kolo za kwao. Lalo ra ndzi ra Rubeni, mudzi uriokala k'anda-k'anda ya dete ra Erinoni, na wo mudzi urio kahikahi ya ro dete, na ts'i yosi tambarare ya Madeba, Heshiboni na midziye yosi iriyo kahi ya ntsi tambarare, yani Doni, Bomothi Baali, Bethi Baali-Meoni, Jahazi na Kedemothi, Zerethi Shahari iro dzulu ya karima kariho mumo deteni, Bethi-Peroti na Marimuthu, Bethi-Shidimothi, yani midzi yosi ya ntsi tambarare, na uthawali wosi wa Sihoni, muthawali wa Aamori, ariyethawala Sihoni na vilongozi wa Midiani, mariokala manaishi kahi za ntsi iyo ya vilongozi aa were ni Evi, Rehemu, Zuri na Huru, Raba, maofisa wa Shimoni marioishi kahi ya zo ntsi, hamwenga na aa mariokala Balamu, mwana wa Bori, ariyekala akitsuha mburuga. Ye Balamu wamulaga kwa mushu. Muhaka wa at'u a mbari ya Rubeni were ni Jorodani. Midzi ii were ni mibomu, mithithe idzohandwa kwa mithalo at'u a mbari za Rubeni kulengana na kolo zao. Ts'i irogerwa at'u a mbari ya Gadi. Ii ndo ntsi ambayo Musa were waap'a at'u a mbari ya Gadi kulengana na kolo zao. Lalo ra Gezeri ya midzi ya Siladi, na nusu ya ntsi ya Amoni, hatha Arero, hehi na Raba, na kula Heshiboni hatha Ramathi Mizipa na Batonimu, na kula Mahanaimu hatha muhaka wa Gethiri. Mbari za Gadi pia yagerwa midzi deteni, na Bethi-Haramu, Bethi-Nuru, Sunoki na Zehofani, na ntsi yosi iriyosala, iriyokala ya Shihoni muthawali wa Shebiboni. Sehemu iyo ere ni ya mwambolero wa dzuwa wa Jorodani, na mwaka wa idzahakana na bahari ya Kenethi. Sehemu iro hamwenga midziye mibomu na mithithe, ndo muthawalo wa mbari ya Gadi kulengana na zo kolo. Ts'i irogerwa at'u nusu mbari na Manase. Ii ndo nts'i ambayo Musa waap'a at'u a nusu mbari Manase kulengana na zo kolo zao. Lalo ra kuandzira muhakani hamwenga na Bashani yosi, ts'i yosi ya Ogi muthawali wa Bashana, midzi yosi ya Gari iriyo Bashana, ambayo kwa jumla ni midzi mirongo arubaini. Kidza ajumulisha nusu ya Gileadi, Ashtaroli, Aridenishi, midzi ya kuthawalwa na Ogi wa Bashani, ili yosi agerwe nusu ya kukolo kwa Miriki mwana wa Manase kulengana na zo kolo. Gaga ndo mani arigolagizwa Musa wakathi urihokala na haki ya kwambolerwa kwakwe dzuwa ra Jeriko. Ela mbari ya Lawi, kwa kukala Bwana Mulungu wa Iziraeli nde muthawalo wa kwao, here arizhoambira.